Tukuylla kuyashka mashikuna, imashinallata kanakupankichik, tukuykunallata may alliman kashpaka allipachami kapankichik. Kay rikuchik antawashapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Estamos en la comunidad El Cercado del cantón Cotacachi de la provincia de Imbabura. La comunidad está festejando al cumplir 85 años de la vida jurídica. Cercado llaktapi kanakupanchik, kay llaktakuka Cotacachi kitiman sakiripan. Raymikunata paktachikupan, 85 watata paktachikuymanta. Ñawpaman pushak apu kay Cercado llaktamanta mashikuna ñawpapi shamushpa kanakupan. Shinami kay 85 wata paktaymanta ñan purikunawan paktachishpa kanakupan. Tantanakushpa puklla mashikunapash Imbaya kaypi paktallami kapan. El equipo de Imbaya también nos acompaña en este desfile. Ari, ñan purikunapi paktallami kanakupan, Real Ayllus, nachu? Kay Cercado llaktamanta. Shinapacha mashikuna, kay ñan purikunawan paktachishpa kanakupan. 85 wata kay Cercado llakta paktakuymanta yuyarishpa. Imashinalla, imashinalla mashikuna, alli punlla. Ari, yachakuna wasimanta kay San Jacinto, chaypi yachakuk mashikunapash yachachikkunanti pakta pakta kanakupanmi. Buenos días. Alli punlla. De esta manera está participando los estudiantes de la comunidad El Cercado del Centro Educativo San Jacinto. Ari, yachachik mashikunapash paktallami kapan. Cotacachi kitimanta, banda municipal, chayshina pakta kapan. Shinami paktalla kapan, chayralla Cotacachi kitita apu akllarishka mashikuna. Shinallata shukta llaktakunamantapishmi kaypika ñan purikunapi paktalla, paktalla kumpashpa yallishpa kanakupan. Ari, llakta paktay, kallari apukuna tiyarishkakunamanta yuyarishpa, kay Cercado llaktapika chayshina ñan purikunawan kay raymitaka paktachishpa kanakupan. Kushkawamanta tantanakushka pukllakkunapash paktami kapan kay ñan purikunapi. De esta manera está cumpliendo con el desfile aquí en la comunidad El Cercado, de parte de Centro Educativo San Jacinto del Cercado. Ari, kuytsakukuna, wamprakukuna, chayshina paykunapash, paykunapa kawsaywan rikuchishpa, kay ñan purikunapika paktarishpa kanakupan. Piñarinamanta yachakkunapash paktalla kapan. Shinallatak kay castillo nishkakunawanpash pakta kay ñan purikunapi kapan. De esta manera está festejando en la comunidad El Cercado al cumplir 85 años de la vida jurídica. Chayshina tushuykunawan sumaklla rikuchishpa paktachinakupan. Buenos días. Chayshinami kapan runa llaktakunapa kawsay. La comunidad del Cercado queda en el cantón Cotacachi, en la provincia de Imbabura. Ari, chayshinapacha kay banda taki kushichiparka kay Cercado llaktapi. De esta forma nos alegró la banda aquí en la comunidad del Cercado. Ari, mashikuna, chayshinami raymikuna paktarikushka kapan Cercado llaktapi nishpaka. Ari, yupaychanchik, yupaychanchik, kayshina apamupashkanchik, kay rikuchik washapi kikinkunata yanapak, runa llaktakunapak kawsaymanta, Rafael Pérez Anrango. Kutin tuparipashun. Que pase muy bien, compañeros, compañeras. De esta forma hemos demostrado sobre desfile de la comunidad El Cercado al cumplir 85 años de la vida jurídica. Gracias por haber acompañado. Que pase muy bien. Tras de TV, Rafael Pérez Anrango.